টিভি থেকে আছি আমি আমির হোসেন সাগর, দরবস্ত বাজার, জৈন্তাপুর। এখানে অনেক গরু আছে এবং প্রচুর গরু। আজকে মনে হচ্ছে যে গরুর কোম্পানি হয়ে গেছে দরবস্ত বাজারে। আমরা আপনাদেরকে একটু এক নজরে দেখাতে চাই। দাম অইছে নি আপনার গরু? কত দাম অইছে? ইটা গাই নি? গাই গরু, 30, 32, 31। কেমন কাস্টমার আছইন আজকে বাজারো? আছইন না নি? আচ্ছা, আচ্ছা। আমরা একদম শর্ট করে আপনাদেরকে দেখাই এখানে যে বাজারের অবস্থা। প্রচুর গরু আছে, মানুষেরও কমতি নেই, ক্রেতাদেরও কমতি নেই, বিক্রেতারও কমতি নেই। তবে এখন পর্যন্ত যতটুকু জানলাম যে বেচাকেনার সংখ্যাটা কম হচ্ছে, কারণ হচ্ছে যে গরুর দাম বেশি থাকার কারণে এই বেচাকেনাটা কম হচ্ছে। আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে সরাসরি দরবস্ত বাজার। ও হুজুর, ইটা আপনার নি? জি। আমার, আমার। দাম কত হইছে এটা? 90, 90। 90 হইছে, কত বেচা লাগে? 1 লাখ বেচা লাগে। 1 লাখ। ঘরর গরু নি? জি, জি, ঘরর গরু। দাঁত কটা? চাইরটা। আর ওজন কতখান হইব? ওজনে 4 মণ হইব নি? জি, জি, 4 মণ, 4 মণ হইব। 4 মণ। কোন জায়গাত বাড়ি আপনার? পর্বতপুর। আচ্ছা, আচ্ছা। দাম কিতা বুঝেন? আজকে বাজারর অবস্থা, কাস্টমার আছইন নি, আর বেচা কিনা অর নি? জি, জি, বেচা কিনা অর, কাস্টমারও আছে, দামও বালা, জি, জি। চাহিদা বালা আছে, না নি? জি, জি, দামও বালা অর। যাই হোক, দরবস্ত বাজারে আছি আমরা। আসলে তোমার কুন কুন বা গরু? ওগুন তোমার নি? ডেকা নি না গাই? ডেকা গাই আছে। ডেকা কোনটা? ডেকা লালটা। লালটা কত দাম অর? লালটা দাম অর 20,000, ডেকা বাচ্চা। 20,000 দাম অর নি? জি অয়। আচ্ছা, আচ্ছা। কিতা বুঝো, বাজারে কাস্টমার আছইন নি আজকে? জি অয়, যে প্রচুর কাস্টমার। আছইন না নি? জি অয়। বেচা কিনা কম অর না নি? বেচা কিনা বেশি অর, একটু কম অর। বেচা কিনা? বেচা কিনা করতাম, আল্লায় বেচাইতা। হয়, বেচা কিনা কম অর নি এখন পর্যন্ত? জি না, কম না, বেচা তো চলের দেখা যার। চলের না নি? চলের, চলের। আচ্ছা, যাই হোক, প্রিয় দর্শক, সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে দরবস্ত বাজারে আমরা আছি। দরবস্ত বাজারের যে অবস্থা এবং পরিস্থিতি, সেটাই কিন্তু আমরা আপনাদের কাছে সরাসরি তুলে দেওয়ার চেষ্টা করছি। এখানে গ্রামগঞ্জের লোকাল গরু, ছোট বড় সব ধরনের গরু পাওয়া যায়। আপনারা যারা ক্রয় করতে চান, আপনারা আসেন এই দরবস্ত বাজারে এসে। এই যে দেখেন, এই মারিলো, মারিলো, মানুষ মারিলিছে, মানুষ মারিলিছে, মানুষ মারিলিছে, মানুষ মারিলিছে রে, মানুষ মারিলিছে। এটা এখানে খুব রিক্সি হয়ে গেছে। অল্পের জন্য মানুষ অনেক, একটা বাচ্চা ছিল, বাচ্চারও অনেক উপর দিয়ে গেছে, জানি না কি হয়েছে। শেষ পর্যন্ত অনেক বড় একটা দুর্ঘটনা ঘটতে পারতো। বাজারে বিনা প্রয়োজনে আসা আবার বোধ হয় ঠিক না। যারাই আছেন, বিনা প্রয়োজনে বাজারে আসবেন না। সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে আমরা দরবস্ত বাজারে আছি। এই যে এই গরুটি খুবই সাইড নিচ্ছে। এই যে দেখেন, এটা অনেক সাইড করছে। কি জন্য করছে এটা বোঝা যাচ্ছে না। হ্যাঁ, এই আস্তে। আস্তে, আস্তে, আস্তে। মাথা গরম করলে চলতো নায়। গরু তুলো, গরু তুলো। বিশাল একটা বাজার। হ্যাঁ, উপায় নাই, এই গরুয়ে সমুদ্র হই গেছে। হ্যাঁ, ধরিও, ধরিও, ধরিও। এটা তো পাগল হই গেছে দেখা যায়। মানুষ তো মারিলিব। নক্তা যদি ছুটে তে এগুরে কন্ট্রোল করা হইতো না। নক্তা ছুটলে মানুষ মারি যাইব। হ্যাঁ, উপরে বান্ধে, উপরে বান্ধলে তো আর টান মারি দিবি। কিতা খবর হুজুর, বাজারের অবস্থা কিতা বুঝেন? অবস্থা তো ভালা। আজকে দেখা যায় গরুর খুব টান। বাজার টান। দাম বেশি নি? বেচা কিনা অর নি? মোটামুটি চলের না নি? জি, আলহামদুলিল্লাহ, মোটামুটি চলে। গরু টান নি দাম কইরা? জি, গরু একটু টান। গরু উঠছে দেখা যায়, এখনো টান নি? এত গরু উঠার পরে, এরপরে দেখি মানুষের এত চাহিদা, গরু খুব টান। খুব টান না নি? জি, জি, জি। যাই হোক, আমরা আছি দরবস্ত বাজারে। দরবস্ত বাজারের যে গরুর বাজার, এটা আমরা দেখাচ্ছি। আসলে বিশাল একটা বিষয়। এটা বোঝা যাচ্ছে যে গরুর সমুদ্র দেখা দিয়েছে। এত গরু চতুর্দিকে, রাস্তার ওই পাশ, ওই পাশ, দুই পাশে গরুর কমতি নেই কোনোভাবেই। এদিকেও আরো অনেক গরু আছে, আপনারা দেখেন। পুরো এলাকা জুড়েই কিন্তু গরু আর গরু। ও চাচা, এটা দাম হইছে নি বা? দাম হইছে নি? কত হয়? 46 মন তো হয়। বেচা লাগে কত হয়? 50 হইলে বেচিলিবা। বাজারের অবস্থা কিতা বুঝো, আজকে দাম বেশি না কম? না পায় বেশ। বেশ নি আজকে? কাস্টমার আছইন নি? হ্যাঁ, আছে। আচ্ছা, আচ্ছা, দেখি। এদিকে আরো গরু আছে প্রচুর, আপনারা দেখেন। আমরা দরবস্ত বাজারে অবস্থান করছি। আপনাদের জন্য এই ভিডিওটি তুলে দিচ্ছি। আপনারা যারা আছেন, অবশ্যই আমাদের সাথে থাকেন এবং উপভোগ করেন সিলেটের ম্যাগাজিন টিভির আজকের এই ভিডিও। দাম হইছে নি বা? কত হইছে? কত হইছে? 47 দাম হয় নি? বেচা লাগে কত? বেচা লাগে কত? 60 নি? দাম হইছে কত? 55 না নি? তে তো মোটামুটি কাছাই গেছে। আজকে বাজারর দাম বেশি না কম? গরুর দাম বেশি নি আজকে? বাজার টান নি, তে তো বেচিলিবা আজকে। হ্যাঁ, আজকে বাজার টান বেশি। এই, এই, কিতা বেটা, আটিয়া মারলো কে? কিতা বা, দাম হইছে নি জোড়া? কত দাম হইছে? 50,000 করি নি? বেচা না নি? হ্যাঁ, 50,000 করি বেচা না নি? গরু নু হালাক। কোনটা তোমার? ইটা কত দাম অইছে? 35। বেচা লাগে কত? 45। 45 বেশি অই যায় না নি? সামান্য বেশি বেচতা, এখানে কমাইয়া বেচতা। হাজারি। অনেক গরু, লোকাল গরু বেশি এখানে। এদিকে সব কিন্তু লোকাল গরু, লোকাল গরুর কমতি নেই। আপনারা দেখেন যে প্রচুর গরু দরবস্ত বাজারে, তবে দাম একটু বেশি বাজারে, তো বেচা কেনাটা কম হচ্ছে। দাম 55 নি? কমাইয়া কইলাও। আপনে কইলাও গা। 48 দাম নি? যাই হোক, আমরা আপনাদেরকে দেখাচ্ছি দরবস্ত বাজারের ছোট্ট অবস্থান। আশা করছি আপনারা যারা আছেন, দেখছেন, এই দেশি গরু, বিদেশি গরু সহ সব ধরনের গরু আছে। বিশাল এই বাজারের বিশাল অবস্থা ব্যবস্থা আমরা তুলে দিয়েছি। তবে আজকে শেষ মুহূর্তে বাজারে গরুর দাম কিছুটা বৃদ্ধি পেয়েছে। দাম অইছে নি? অইছে না নি? যাই হোক, অনেক গরু আছে, আপনারা দেখেন, আমরা দেখানোর চেষ্টা করছি সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে। কিতা বা, দাম অইছে নি তোমারটা? কত অইছে? 45। 48। বেচা লাগে কত? 50-অর উপরে। কিতা বুঝো, কাস্টমার আছইন নি আজকে? আছইন না নি? চাচা, ইগুর দাম অইছে নি? এবো অইছে না নি? কাস্টমার আজকে কম না বেশি? কাস্টমার আছইন নি? বুঝা যায় না, না নি? বুঝা যায় না। এদিকে ছোট গরু বা লোকাল গরু, লোকাল যে গরুগুলো আছে, এদিকে পুরাটাই জুড়ে কিন্তু লোকাল গরুগুলো আছে। আপনারা চাইলে এদিকে আসতে পারেন দরবস্ত বাজার। দরবস্ত বাজারে গরুর কমতি নেই। আজকে গরুতে এত গরু, যেমন সমুদ্র হয়ে গেছে গরুতে, হ্যাঁ, এরকম অবস্থা। এটা মানে কি বলবো, বলার কোনো সুযোগই পাচ্ছি না যে কি বলবো। 62 দর অইছে না নি? বেচা লাগে কত আপনার? কত বেচা লাগে? 65। 65 ছাড়া আর বিকতো নায়। এটা 65, 62 দর অইছে। আজকে বাজার কিতা চাচা বুঝেন? কাস্টমার আছইন নি? বেশি না কম? বেশি আছইন না নি? এখানে কিতা বা চাচা, গরু কিনতায় না দেখতায় না বেচতায়? কিতা বুঝেন বাজারর অবস্থা? বালা বলতে কিলা বালা, দাম বেশি না কম? বাড়াইল? মিডিয়াম আছে নি? আচ্ছা, আচ্ছা, মিডিয়াম অইলো, অইলো। এদিকে গরুর কোনো ধরনের অভাব নেই। দেখেন দরবস্ত বাজার, আমরা আপনাদেরকে তুলে দিচ্ছি সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে। ইটা বলদ নি না ডেকা? বলদ। দাম কত অইছে ইটা? 40-50 অর নি? বেচা লাগে কত? প্রিয় দর্শক, সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে আমরা আছি। এদিকে দেখেন প্রচুর জ্যাম লেগে আছে, কারণ বাজারের দুই পাশেই কিন্তু গরু ভর্তি। আর গরু ভর্তির কারণে কিন্তু এই সমস্যাগুলো দেখা দিয়েছে। আর রাস্তার উপরে অনেক গরু দুই পাশে, এবং রাস্তার উপর দিয়েও কিন্তু অনেক গরু জমায়েত হচ্ছে। এই যে এদিকে ছোট বড় সব ধরনের গরু আছে। দাম আমরা মোটামুটি তুলে ধরার চেষ্টা করেছি। আপনারা বুঝতে পারছেন যে দামের অবস্থা কী এবং পরিস্থিতি কী, আমরা সেগুলো যতটুকু সম্ভব হচ্ছে তুলে ধরার চেষ্টা করেছি। এখানে আরেকটি সুন্দর গরু আছে ছোটখাটোর মধ্যে। ওবা, এইটা কত দাম হইছে রে ভাইসাব? দাম 75 অইছে। বেচা লাগে কত এইটা? হ্যাঁ, 80। দাম অইছে 75। কিতা বুঝেন, আছে, কাস্টমার আছইন নি না, বেচা কিনা কিতা অবস্থা? আছইন নি? আচ্ছা। আর দরবস্ত বাজার আমরা আছি। চাচার ইটা কত দাম অইছে? 32। ডেকা নি? তে দেখি। 32, বেচা লাগে কতয়? হ্যাঁ? বেচা অইতো নায়। আজকে কিতা বুঝেন, বাজারর অবস্থা কিতা? কাস্টমার কম নি না বেশি? না, মোটামুটি ভালা আছে বাজার। কম নাই? না। বেশিও নাই? বাজার ভালা আছে, বাজার ভালা হইব, বেচরার ভালা হইব। বেচরার ভালা হইব নি? দাম উঠি যিবো নি? দাম বাড়ি যিবো? গরু কম বর্তমানে। কাস্টমার বেশি নি? এখানে আসলে শেষ পর্যন্ত কী হবে জানি না, তবে এখন পর্যন্ত গরু বেচা কেনা কম হচ্ছে। গরু প্রচুর আছে, মানুষও আছেন, কাস্টমারও আছেন। যেহেতু এখনও দেখাশোনা চলতেছে, শেষ পর্যন্ত হয়তো আরও কিছু দাম বাড়তে পারে। যারা আছেন সাথে থাকেন, আমরা চেষ্টা করছি সামনের দিকে যাওয়ার এবং আরও সামনে গিয়ে আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করব আজকের গরুর বাজারের অবস্থা এবং পরিস্থিতি। চাচার নি ইটা? নিজর ফালা নি না লওয়া? কতখান ওজন অইবো? কত কইতাম পারি না বা, জানতাই। দাঁত কটা? চারটা। কত বেচা লাগে এইটা? হাজার। হ্যাঁ? কত? 1 লাখ 10। 1 লাখ 10। দাম অইছে নি? দাম হলা ও রাত করে হলা ও। কত দাম অইছে? 90 অইছে। 90 অইছে। কিতা বুঝা চাচা, আজকে বাজারে কাস্টমার আছইন নি? আছইন বাজারে কাস্টমার। কাস্টমার অন্য দিন তাকি বেশি। বেশি বা। বেচা কিনা অর নি? অর তো। কম কম অর মনে করেন না? এবার তো লাই যাবো, এবার অর, মোটামুটি অর। মোটামুটি অর। গরু তো অয় 1 হাজার গরু অইবো, 20-25 হাজার গরু অইবো। ওলা অইবো না নি? আচ্ছা, আচ্ছা। যাই হোক, আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি সিলেটের দরবস্ত, জৈন্তাপুরের দরবস্ত গরুর বাজার। এত গরু, ছোট বড় সব ধরনের গরু আছে। হ্যাঁ, গরু কম আছে নি? জি না, খুব বেশি। খুব বেশি গরু। গরুর অভাব নেই, কাস্টমার অভাব। কাস্টমারের অভাব, গরুর অভাব নাই। কাস্টমারও অভাব নাই। সবতা আছে না নি? এটা জনসমুদ্রে ভরপুর অই গেছে, গরু মানুষ সব মিলাইয়া একেরে বেহাল অবস্থা। এই দরবস্ত বাজার, কিতা বুঝইন, গরুর দাম কম না বেশি? কম না নি? কম না নি? বেশি বেটা। বেশি? আজ খালি শুক্রবারে লইমু, শুক্রবারে লইমু। শুক্রবারে কইয়া শুক্রবারে সারা মানুষ শুক্রবার। শুক্রবারে। গরুর দাম বেশি, গরুর দাম না। তো লওয়া যার না নি গরু? লওয়া যার না, গরুর দাম বেশি। গরুর দাম বেশি, লওয়া যাচ্ছে না, এটাই সবার মুখে মুখে। বেচা কেনা কম হচ্ছে, দাম ছাড়ছেন না, তবে শেষ পর্যন্ত কী হবে এটা বুঝা যায় না। আমরা, দাম অইছে নি? কত অইছে? কত অইছে? একটা বেচা লাগে কত অয়? ওটা নি? দাম বেশি অই যায় নায়? বেশি হয়ে যায় নু? বাজার গরম নি? বর্তমানে বাজারে না, 60 অইলেও বেশি, গরম না নি বা? কিতা কইন? ইগু 60 অইলেও বেশি গরম, ইগু 45-অর মাল নু কইন তারা। অয়, আপনেও কইতা পারবা 1 লাখ, অসুবিধা নাই। ঠিক আছে না? এলাউ চলউক। যার মনে যেলা কয়, এলাউ চলউক। কুরবানির ঈদ আর মাত্র 2 দিন। অয়, উৎসব মুখর পরিবেশ, না কিতা বা চাচা? যাই হোক, হাজার হাজার গরু, প্রায় 15 থেকে 20 হাজার গরু হবে এই দরবস্ত গরুর বাজারে। আমরা আজকে দরবস্ত আসছি, জাফলংয়ের এই বাজার থেকে সরাসরি আপনাদের কাছে আমরা তুলে দিচ্ছি গরুর দাম অখন বেশি আছে, গরুর দাম বেশি নি? গরুর দামও বেশি, খাদ্যর দামও বেশি। গরুর যে খাদ্য, খাদ্যর দাম তো অনেক বেশি। গরুর দামও বেশি। কাস্টমার কেমন আছইন আজকে? কাস্টমার আছইন, খুব বেশি আছে। তেবো লইরা না মনে হয়। কেউ কেউ লর, কেউ কেউ এখনো অপেক্ষা করে। এখন অপেক্ষা করে না, দেখাশোনা করে। তবে গরুর দাম বেশি। কিতা কইন চাচা? লওয়া যার নানি গরু? দাম ছাড়েন না তারা? হ্যাঁ? মানে অতিরিক্ত দাম নি। এখন কিতা করা যায়, এখন চাই কিছু অপেক্ষা। শেষ পর্যন্ত কিতা বুঝইন, ছাড়বো নি তারা? অবশ্য ছাড়তেই বলছে, বেচরা ছাড়ি দিব। সস্তায় নেই। হয়, হয়। আজ তো ছাড়েন না, গরু মানে ছাড়ি একটু দিব। হ্যাঁ? একটু অপেক্ষা করা লাগবো। এখন বাদে তারারে হুতানিত গিয়া বাদে আমরা কিনরা যেরা হুতি যাই। না, আমরা হুততাম না। হুততাম না রে। এনাফ গরু। কিতা কবা? এনাফ গরু। যাই হোক। ও, দাম ছাড়েন না। আইচ্ছা, দেখা যাউক, যেছা একজন তো হুতা লাগবো। ওকে, ওকে। হয়তো বেচরা না কিনরা, ইচ্ছা তো ছাড়তে অইবো লউক। তো এখন পর্যন্ত দরবস্ত বাজারে আমরা দেখলাম যে গরুর দাম অনেক বেশি এবং বেচা কেনা হচ্ছে কম, দাম বেশির কারণে গরু বিক্রেতা যারা আছেন তারা গরু দিতে পারছেন না, আর ক্রেতা যারা আছেন তাদের বাজেটের উপরে যাওয়ার কারণে তারাও কিনছেন না। গত বছরের তুলনায় অনেক বেশি, এটাই বলছেন সবাই। তবে গত বছরের মাংসর কেজি ছিল 500 টাকা, এখন হচ্ছে 700 টাকা। তো সব মিলিয়ে কিছু বেশি থাকবেই। তো এই হচ্ছে আমাদের আজকের সিলেটের ম্যাগাজিন টিভির দরবস্ত বাজার জৈন্তাপুর থেকে আজকের ভিডিও। আশা করছি এখানে প্রচুর বড় গরু আছে। এখানে দেখেন, এই গলিগুলোতে অনেক বড় বড় গরু, এগুলো খুবই সুন্দরভাবে সারিবদ্ধভাবে রাখা হয়েছে। আপনারা চাইলে এগুলো ক্রয় করতে পারেন। সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে বাস্তব ভিডিওগুলো পাওয়ার জন্য আপনারা আমাদের চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে বেল আইকনে টিপ দিয়ে রাখুন। বাস্তবতা নিয়ে কাজ করি, বাস্তব ভিডিওগুলো যারা দেখছেন অবশ্যই বুঝতে পারছেন যে আমাদের কাজ একদম নিখুঁত, কারচুপি কোনো কিছু নেই। যা দেই সরাসরি বাস্তব এবং তুলে দেই আমরা লাইভে। এখানে আজকের যে বাজারের অবস্থা আমরা তুলে দিয়েছি সরাসরি। আপনারা যারা আছেন আপনারা দেখেন, দেখে যদি ভালো লাগে দরবস্ত বাজারে আসতে পারেন। সময় এখনও আছে, আগামীকাল শনিবার রাত এবং রবিবার পর্যন্তই চলবে বাজার, না চাচা? রবিবার পর্যন্ত। ইটা কার, চাচার নি? দামও অইছে নি বা? কত অইছে রে ফুত? বাজারর দাম 1 লাখ 25, 15, 20। আর আপনার দাম? 1.5 লাখ চাইরা নি? বাজার কিতা আজকে গরম নি, কিছু বুঝইন? কিছু গরম আছে। কিছু গরম অইলে আর গরম অয় না, এইটা তো 6 মন অইব নি? 5.5 মন অইব না নি? 1 লাখ 25 দাম অর। এটা দাম হচ্ছে 1 লক্ষ 25। আজকের বাজারের দাম একটু গরম। চাচা, কিতা বা বাজার গরম নি আজকে? দাম বেশি নি? এই দাম বেশির কারণে কিন্তু গরু নিতে পারছেন না ক্রেতারা, এটা একটা অভিযোগ রয়েছে। এবং হয়তো বা দাম কিছুটা ছাড়লে হয়তো গরু আরও বেচা কেনা হবে বা হতো। এটাই হচ্ছে একটা বিষয়। এখানে প্রচুর গরু আছে, আপনারা দেখেন, আমরা দেখানোর চেষ্টা করছি যে বড় গরুগুলো কিন্তু এদিকেই রয়েছে। আমরা এখান থেকে আজকের যে বাজার, এই বাজারটি আপনাদের কাছে পুরোপুরিভাবে উপস্থাপন করার চেষ্টা করছি এবং একদম শর্ট ভিডিওর মাধ্যমে আমরা চেষ্টা করেছি আপনাদেরকে দেখানোর। ইনশাআল্লাহ, আপনারা যারা আছেন আমাদের সাথে, আপনারা বুঝতে পারছেন যে দাম ছাড়রা না, দাম বেশি। ও তারা করে ছাড়া। অই যার রে বা, বিকের নি করে, খালি তো এখন 100, 100, 150, 100, অগুলা মানে। ইতা 70,000 গরু না কিতা? ইতা 70, 75, 80-র গরু। 80-র গরু 110 মাররা আনি। ও বা, 80-র গরু 110 করে মাররা আনি, চাচা। 60-এ বেচা যায়নি। যাই হোক, দাম আসলে গরুর এবারে এমনিতেই একটু বেশি। ভালো আছেন তো? এবারে গরুর দাম এমনিতেই একটু বেশি, আর অতিরিক্ত বেশি বলছেন, এটা দাবি করছেন যারা ক্রেতা আছেন তারা। তো আমরা আশা করব যারা আছেন আমাদের সাথে, আপনারা আপনাদের মতামত কমেন্ট বক্সে লিখেন। আপনারা মনে রাখলেন নাকি দা ভাই? ও চাচা, অউ ডাকরা না কিতা? বড় গরু ওখানে, সামনে একটা আছে। বড় গরু। আচ্ছা, আচ্ছা। এটা 5 লাখ, 5.5 লাখ দাম ওখানে। 5 লাখ, 5.5 দাম অর। এখানে 5, 5.5 লাখ টাকা দামের গরু আছে। সুমন ভাই, আব্দুল খালিক। আচ্ছা, ঠিক আছে, এমসিতে আইলা না। আসলে কোন জায়গাতে যাব এটা বুঝতে, এমসির কি বাজার চলতেছে? গোলাপগঞ্জের এমসি, চেষ্টা করতেছি আমরা ইনশাআল্লাহ। তা আপনারা সাথে থাকুন। আজকে আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে জাফলংয়ের, জৈন্তার যে গরুর বাজার আছে, সেই বাজারের অবস্থা। গরু কয়েক হাজার গরু, গরুতে সমুদ্র হয়ে গেছে এবং ক্রেতা আছেন, বিক্রেতাও আছেন, কিন্তু বেচাকেনা কম হচ্ছে, দাম বেশি। অনেকের অভিযোগ রয়েছে, হয়তো শেষ পর্যন্ত বেশি দামে কিনতে হবে অথবা কম দামে বেচতে হবে। এই অবস্থায় কিন্তু এখন দাঁড়িয়েছে সিলেটের বিভিন্ন গরুর বাজার। আমরা শেষ করে নিচ্ছি। আপনাদের সকলের সুস্বাস্থ্য দীর্ঘায়ু কামনা করছি। সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকে সরাসরি আমাদের লাইভগুলো উপভোগ করার জন্য সুমন ভাই সহ যারা আছেন, অবশ্যই আমাদের চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে বেল আইকনে টিপ দিয়ে রাখবেন। আর বাস্তব ভিডিওগুলো সবসময় সরাসরি উপভোগ করবেন। এটা দরবস্ত বাজার, এখান থেকে কানাইঘাটের এদিকে বাইপাস রাস্তা আছে, কানাইঘাট যাওয়া যায়। আমরা সেটা আপনাদের কাছে উপস্থাপন করলাম। তো শেষ করে নিচ্ছি, আপনাদের সকলের সুস্বাস্থ্য দীর্ঘায়ু কামনা করছি। ইটা কিতা বা, দাম অইছে নি? দাম অইছে? অউ লইয়া আইছো নি? কত বেচতায়? 85। খুব সুন্দর সাদা গরু, সাদা কালারের গরু। এদিকে আপনাদেরকে ছাগলের বাজার হচ্ছে, এখানে ছাগল আছে কিছুটা। আমরা আশা করছি আপনাদেরকে, ছাগল কিনতে হলে আপনারা আসেন। শেষ করে নেই, অনেক জমজমাট বাজার, ক্রেতা বিক্রেতার কমতি নেই। ধন্যবাদ আপনাদের সবাইকে। কিতা গো বা? খাসি দুইটা আছে নি? ইটা কত করি কইলায়? কত করি ইটা? দাম নি? বুঝছি, 18 আর 20 তো কম কইছইন। ধন্যবাদ আপনাদের সবাইকে।